Pina laju banar lihat muka rumah nih. Handak jadi pembalap MotoGP yo kah ikam? Iya, nang kaya kawannya Rossi tuh. Oh, Lorenzo lah. Iya, iya. Aku dangar itu pensiun juga lo dah. Anu, balik lagi tiga kali lap lagi nya, ya pensiun. Oh. Handak menyaingi anu Bang Marquez nih, Bang. Lorenzo tuh. Lawan si anu tuh masih lah jua. Siapa, Nanang? Eh, Julak Stoner. Oh, Julak Stoner tuh ada masih ya. Tapi dangar-dangar nih patah batisnya dia. Wah, itu mah ada dibawa ke tukang urut nih itu. Heeh. Dangar-dangar nih patah batisnya. Bakas tadangsar lo pas tikungan tuh. Nah, ni ku dangar bujuran, Bang lah. Aku nih pas anu kalo ke pasar kalo. Iya. Anu, sekalinya ada menapak orang tuha nih, menapak bahuku. Ayo malah. Jangan. Aku ini kada pinandu, bemasker itu sidin lo. Iya. Anu, sidin ini bejual pencarakinan. Wah. Anu. Tunggu udah kuingatakan. Siapa pian? Anu ujar sidin. Aku mamarinanya anu, Lorenzo. Kuingatakan. Oh, pian nang Angah Elizabeth tuh, ujarku. Iya banar, ujar sidin. Oh, kenapa, ujarku, kisah deh? Gue lagi kisahan gitu kalau kutakun-takuni gitu. Kaya apa waktu halusnya tuh dari kampung. Ya. Dasar mulai lagi halus kah nang belalajur itu lah? Dasar mulai halus tuh kan. Awal tuh kaya kehidupan urang biasa-biasa ai. Nang kaya kita nih. Nang duduk-dudukan, nang bermainan kelayangan gitu. Iya. Nang. Main keleker. Main keleker. Main gambaran. Gambaran, nang memaramai sawo orang. Iya. Dangar tuh. Nang bila hari hujan menunggui kuini urang. Iya. Ada angin ribut tuh dangar tuh. Aduh. Kada tahu pang lah, wahini jadi pembalap nomor satu. Tapi ada nang lucu tuh kaya ini ya. Masih SD lo nih. Iya. Tahu lah sawat lulus kah kada itu. Si Lorenzo tadi nih. Anu apa, esoknya handak bersunat tuh. Acara bersunat nih. Jadi kuitan ini lawan kakaknya nih toh banar membisai. Iya. Hakon inya nang bakulim di bawah kolongan sekolahan. Bisa nyaan ari itu. Suruh bulik. Nah, anu menangis semua sampai nang sampai habis Isa hanyar nang hakon bulik. Bisa ini itu kan, anu. Lawan kakak tuh lah. Eh, itu tuh orang nang gugu lah betis anyar. Mah aja lah Lorenzo. Tapi imbah nang angahnya tadi bekisah kalo. Nang itu. Si anu tadi. Angah Elizabeth tadi. Mengisahkan nang masa halusnya tuh kaya. Ya. Nah, berarti sakit juga lah jua kehidupan bahari ini. Iya gitu. Nah, apa segala macam. Tapi macal juga, utang dangar tuh sepalih itu nang. Nah, itu pang nang. Kaya katuju belalajuan. Ya, nah. Iya. Sepeda motor ini nang hanyar menukar kalo, anu esok dan sorenya tuh jadi nang dipaparetelin nang segala nang tebeng-tebengnya tuh, kada alang-alang nang betumpang lima, ya udah ngarun kakawanannya tuh. Wah. Sukur kada tumpang tujuh lah. Ih, maka ditagur aja, prit. Kenapa ikam, jar, anu betumpang lima? Kada kawa aja bahan betujuh baik. Nah, iya gimana ikam mandak anu ya otak dia. Maksudnya tuh jangan banyak-banyak kaya itu nah. Iya. Kasihan jua kuitan gitu, amunnya banyak-banyak rusak sepeda motor. Uma, aku dangar tuh nang dalam sebulan tuh ya kuitannya tuh harus berganti ya sepeda motor tuh, baik-baik aja ke bengkel. Bahkan nang kada rusak diganti lah. Supaya tambah laju ya kisahnya nih. Iya, anu ma aja, nang kaya ini ja nang harus dibaiki, harus ditukar ja. Kuitan nih, ma, paksa bahutang ka sabalah urang tatangga, nang injam pulang dulu lah, jangan. Padahal alat yang ditukar kan itu alat manambahi kecepatan tadi lah, iya. Padahal kan itu ada perlu, kalau ada penting. Ibaratnya nang anak batutukar nang biasa nang kehidupan sehari-hari lebih penting kalo. Iya. Pina ka baras kah. Itu balikan nang babaik sepeda motor pulang. Mana aja kok. Lawan imbah anu tuh ya, nekat nih kalo kisahnya nih, anu, imbah nang haur kana sarik kita. Oh, si Lorenzo tadi nih lah. Ya, lawan anu tadi tuh, lawan kuitannya. Ya nang tulak marantau tuh ya. Nang asalnya umpat nang apa, motor nang apa, nang bila baangkut-angkut nang jauh-jauh tuh, motor-motor truk tuh nang apa? Oh, anu, ekspedisi. Ya, ya banar. Sampai nang ka Spanyol sana. Sampai ka Spanyol tuh lah. Umpat-umpat nang kaya itu aja. Iya, nang kaya itu aja diumpatinya. Di Spanyol tuh sakunya tatamu Rossi kah? Nah, di situ tatamu patuhan lawan Rossi itu. Kira-kira pas Rossi ini laju-laju jua, inya laju-laju jua. Sama banar. Asalnya nang ambil upah nang baangkut barang tuh kalo, nang bisnis sepeda motor. Ya. Ya tatamu. Cuma urang Handok aja. Urang kampung Handok aja. Iya ya. Ayo cuma kada ingat aja. Aku nang badiam di RT berapa kaya itu nah, di anu sana, di Spanyol sana. Di Spanyol lah. Iya, oh iya aja urang. Aja jauh kada aja, rumah kita bahalat nang dua buah rumah aja. Nah, lain urang lain jua kaya itu nah. Iya. Papadaan jua. Soalnya papadaan jua. Si Rossi, Lorenzo nih. Iya, dibawainya ka timnya lah itu. Asal usulnya tuh kaya itu. Oh, umpatan wara kaya itu nah. Asalnya nang misalkan hari Minggu itu kan biasanya nang apa, latihan, latihan. Lorenzo ini pina handak banar jua kalo umpat. Iya, lawan kan dilihat lawan bubuhan tim-tim itu kan ada bakatnya kaya itu nah. Pina banyak jua lintuhut korek-korek. Ini nang lingsak-lingsak jua. Ini nang gura-gura-gura itu nah. Lawan saku Lorenzo ni urang batikungan pakai lintuhut santuknya, pakai anu dah, pakai talinga. Pakai talinga dah wani manyantukakan lo. Lalu aja diam dah. Jaku. Selalu senang imbah setim tuh lo. Ya nang lalu kada akur tuh. Nah itu gara-gara apa tuh kudangar tuh ya? Tuh gara-garanya handak barabut ban jar. Oh. Nah, ban wara. Ya ban wara gara-garanya nih, ban Lorenzo nih ban anu, ban yang hagin hari hujan. Ban Rossi ban hagin hari panas. Pas inya mamakai nih pas hari panas. Lorenzo nih handak jua mamakai. Oh. Lalu barabutinya handak sama-sama jua satu olo nah. Ya bakalahi itu tuh. Ya bakalahi. Lalu Rossi ini kan ngarannya tuha ini kada nyaman jua itu nah. Ya, ngarannya banyak sudah lo pengalaman sidin nih, juara sidin banyak jua. Jadi mangalah ya lah. Mangalah sidin, lalu sidin juara anu, juara 10 ka atas lah. Lalu si Lorenzo nih naik podium. Lalu di situ nang kepala timnya tadi tuh talirik ka Lorenzo pulang. Kada tahirani lagi ka Rossi. Sarik Rossi, iya bapindah. Nah, lawan Stoner tuh pang jua aku dangar bisa jua selek ja, nang apa jua gara-garanya? Itu gara-gara di tikungan Rossi ini kan inya handak mangoper gigi 4, nah Stoner ini sudah gigi 5, sakanya ban Stoner belakang tuh tagipak Rossi, dibuka. Nah, ini misalnya tuh handak mambalap Marqueznya. Marquez kan di muka, inya laju-laju dah nih. Di tikungan nih Rossi handak masuk gigi 4, nya gigi 5 ada manikung. Tagipak bannya belakang kaya itu, rabah badadua. Iya di situ. Padahal motor tuh hanyar keluar pada pabrik tuh lah. Oh, padahal itu inya sudah juara 2, juara 3, Marquez tapi juara 1. Nah, nya nih handak naik podium juara 2 kalo si Stoner lawan Rossi ini, lalu ai bakakarasan lawan Rossi ni tuha jua dah. Ada wani gigi 5, diopernya gigi 4, lalu tagipak ban belakangnya Stoner. Oh, begitulah. Lalu rabah. Ya nang lalu kada bataguran lagi tuh sampai ya, ini. Nah, apa anu Rossi siku lawan lintuhut rapai banyak urang. Lorenzo tuh kaya itu jua jauh dah kan. Ada pang mahabari janya aku nang salawasan corona ini kan kadada jua nang digawi ya di sana. Padahai ja aku anu aja bulik kaya ka kampung ja aku. Kalo di kampung banyak kaya gawian ja aku ngambil upah bakala, ngambil upah manurih, manjatuhi kaminting ya. Iya. Iya. Manyungkal anak pisang kah, jar. Banyak haja di kampung tuh nang digawi. Di belakang rumah urang nih banyak aja jua nangka-nangka. Kawa, nah, jadi itu nangka diputiki, nangka-nangka anum tuh jar banyak haja. Manggagayat patai kah, jar. Iya. Tapi ngarannya Rossi ini jiwanya masih anu lo, masih handak jadi nomor satu tuh. Iya lalu aja digarisnya tarus sampai tu pang ini. Tapi tahun ini ja yang kudangar tuh pensiun tuh. Iya. Jauh sama ada jauh pada bulik kampung aja jua sudah. Tadi sasadangi dah kaya itu nah jauh kalakuan tuh di sana. Corona ni kada kawa jua jauh babalapan di sana. Kada kawa. Penontonnya gin kadada jua. Siapa nang malihat, samut jua lawan tungau. Sorry, it's DJ.